Subscribe manékídí subscribe líktei. Odokké ghonta dém néliktei, ghonta dém. Like au kosin bibilan. Dil jigar kidney liver no bongoka, no bongoka. Mana moinang kangkap gédot, aluguti rabi dokka. Dil jigar kidney liver no bongoka, no bongoka. Mana moinang kangkap gédot, porok babi dokka. Accha, thik ase, thik ase, thik ase. Good morning, sir. Ha, ha, good morning, good morning. Bamu, solpa gílentok. Lutok, sir. Solpa, léngkantok. Okom léngkanyén, sir? Homework léngkantok. Sir, homework bomtokumang pém. Kapil bomtokuman? Sir, méyum bomkupé émna mé:la bug pasinam nitagai. Émpigéla ngo galaksé mélangé rokaiton. Supak mílo no galakdém aldém satpa:nai. Are sir, sé mélangmang. Sir, ngok galaksé yogira lage. Ísingémpé méyok, lomgéla 150 yeném pé. Pon, hau galak déné ké rokaidon. Mutko nokom lé:yoyok. Gangkang kong, eta kong. Are sir, mingmílo no pimílo no kapé deryén? Monbangé né. Kouwa, ngo monba mang. Murkho dak ménai sara. Okko, ngo murkho dak? Ha, murkho dak tu. Are, kapila misém ludun? Sir murkhomang, moha murkho, moha murkho. Kato kouwa, surapak kampé tukko aima piladung. Aru ngom aimapé imoyok. Aima pimamíl kapiyén? Édémpé démye, édémpé démye, ukum olopé lamté gílangkumaye, aiyopé lubidung. Sir, ngo lamté kokki gíkumang pém. Kapé gídakun? School bus lo gídaku. Kouwa, bus lo tu théla gídaku. Ha, kapikan? Théla sin gípang kumaye. Sir no, silo aipé aglíng sadung émpé idak je, kapikan? Sekai mogin momat tone okkone? Kouwa, ngom sekai mogin momatmang. Démtoné? Seko démton? Principal dé na démtone. Kouwa, agom mé:mí sula lutapén. Ngom démlapénné, sekai ké power kamang. Sir méném ludung. Ngo supak kanggéla gídungku. Principal sir bínyi ka:né luka minsula dungai. Sir, kapila luka minsukan? Suti madungai ngo. Okko sir? Suti madungai ngo, édílokképé. Odo démtobo na ngom. Oh my God. Édé tu kénggéné, aimané doyingé. Sir no sémpé kapila iman? Kapé? Sir no sémpitok. Sakori dém no mépaktok. Odo nom principal désin démné asin maye. Ngolusin nok amoni kolokké basiye. Mane, ngo nolum amoni dak? Ha, amoni dak tu. Nom ngosu. Sir. Kapikan? Ghonta badopé time édík dudan, sir? Oko ghonta bayén? Sir, class adaikan mílo je ghonta mandémalang, édé ghontadok doyi dém na ludune. Kapiyén? Mane sir, odok lédupé ngokkom ghonta baye pé émna na ludungane. Kapé bayén? Sir, ngok girlfriend na odo gípuyebone. Odokké? Odokkokké bonaru. Nouwa gípuyepébong. Asin jinggoyepébong. Teng, teng, teng. Sekan teng teng émné dé? Sekan? Sir, ngo na. Kapila teng teng émdun? Sir, gana teng teng ai émílo tatponampé mé:la na paklík tabone. Kouwa no gana aipé mépadak je. Émpigél porinam dém tu ménggablamang. Sir, ngo ménggabdak tu. Édíko ménggabdang mílo, lukítok. Okkom luyén? Lukítok, biswajuddho dé édílopé solikan? Sir, pristha nong 25 dokké, 32 dopé na solikane. Soman duné ngom? Soman du tu. Chup, anying kamané. Asopé dutok. Turnamsing asot pagdung. Noluk lulugéré tatmanam mason, principal olok lugél lumannam mason. Édílai médak, principal olok alu dém yumpin na lépé émna. Sala, ekdom samlai mokiludak. Sir. Kapikan? Sir, principal sir bí na gíyadung émbidune. No, apui doyi dém tadamton? Ngo tu tadamtakbong. Émpigéla nokkomsin supak tatbéngmaye. Sir mane? Supak nom ngo léngkanye, katok.